Sa tuninong na banggi sa Kabikulan, may sarong kanta na dai nalalaog sa panahon. Sarong kanta na pirming nabubuhay sa puso kan mga Bicolano. Ini an Sarong Banggi. Sarong kantang dai sana simpleng harana, kundi simbolo kan kultura, kasaysayan, asin dignidad kan Kabikulan. Nagpoon ang istorya kaini kaidtong taong 1910 sa Santo Domingo, Albay. Ang composer na si Potenciano Gregorio Sr., na mas bistadong Lolo Potin, nagsurat kan kanta na ini bilang inspirasyon nin pagkamoot asin inspirasyon. Sabi kan mga istorya, inspirado siya sa madiklom na banggi, sa huni nin gamgam asin sa katoninongan kan kagabsan. Sa simple pero emosyonal na kanta, nabuo ang sarong obra na maging pinakasikat na kanta sa Bicol. Sa luba ko nangaturugan, nakadangog ako nin huni nin sarong gamgam. Sa inot na pagdangog, iisipon ta na ini saro nin pagkamoot para sa sarong babae. Pero habang mas pinapahiling ang kahulogan kaini, nahihiling ang mas hararom na mensahe. Para sa ibang historiador, bako sana ini tungkol sa romantikong kanta. Posible man na ini sarong simbolo nin pagkamoot sa tinutubodan asin handom para sa libi. Kadtong panahon na isinurat ang kanta, nasa kapanahonan pa nin kolonyalismo ang Pilipinas. Dakul na Pilipino ang dai malayang magpahayag kan saindang namamatian laban sa pananakop, kaya ang mga artista asin musikero nagamit nin kanta bilang tahimik na paagi para mapahayag ang nasyonalismo. Siring sa interpretasyon ni Jose B. Barrameda, ang babae sa kanta na nagrepresentasyon kan Pilipinas asin sa awit simbolo kan kahulogan nin kalayaan. Dahil sa maayos na melodiya asin kahulogan kan tono, dai nagluwas ang Sarong Banggi sa puso kan mga Bicolano. Naging parte ini kan mga harana, pyesta, programa sa eskwelahan, asin kultural presentasyon sa bilog kan rehiyon. Kada may okasyon, pirming may nagkakanta kan Sarong Banggi. Naging tradisyon ini na nagpapadagos kan kulturang Bicolano. Sa Santo Domingo, Albay, ginigunita pa ngani an Sarong Banggi Festival bilang pagpadangat sa kanta asin sa kontribusyon ni Lolo Potin sa kultura kan Pilipino. Sa paagi nin bayle, pagkanta asin presentasyon, padagos na binubuhay kan mga Bicolano ang espiritu kan kanta. Habang naghahaloy, lalo pang nabibistado ang kanta, dai lang sa Bicol kundi sa bilog na Pilipinas, asin sa ibang parte kan mundo. Tinukar ini kan Philippine Constabulary Band asin nakaabot pa sa international audience. Kadtong 1951, nadangog ang Sarong Banggi sa United Nations General Assembly. Patunay na ang simpleng kantang Bicolano kaya magdara nin dangog sa nasyon. Nagkaigwa man ini nin pelikula kadtong 1947 na pinagbidahan nina Rogelio de la Rosa asin Mila del Sol. Sa paagi kan sine asin musika, mas dakul pang Pilipino ang nakabistado sa kanta. Dakulang bagay ini sa pagpapalaganap kan kulturang Bicolano sa mas halangkaw na antas. Pero sa likod kan kasikatan kan kanta, dakul ang dai nag-aaram kung isay talaga ang nagsurat kaini. Sa haloy na panahon, halos dai bistado si Potenciano Gregorio, asin may mga nag-claim pa ngani na dai siya ang tunay na composer. Pero sa paglaog nin panahon, napatunayan man giraray an saiyang kontribusyon asin kahalagahan sa kasaysayan kan musika sa Pilipinas. Ngunyan, sa panahon nin teknolohiya asin modernong musika, dakul na ang nagsusuway sa tradisyon asin kultura. Pero ang Sarong Banggi padagos nagpapaalala sa sato kung siisay kita bilang mga Bicolano. Ini na ang kantang nagsisilbing koneksyon kan naghaloy na panahon asin bagong henerasyon. Sa lambang nota asin liriko, buhay ang kultura kan Kabikulan. Pinapahiling kaini na ang musika bako lang pang-aliw. Ini sarong paagi para mapreserbar ang kasaysayan, integridad, asin pagkasararo kan mga tawo. Ang Sarong Banggi dai sana kanta nin ugma. Ini ang kanta kan satong puso bilang sarong Bicolano. Simbolo ini nin pagkamoot sa kultura, sa kasaysayan, sa tinutubodan, asin habang may nagkakanta kan Sarong Banggi, padagos man na mabubuhay ang espiritu kan Kabikulan para sa masunod pang mga henerasyon. Kadangog ako nin huni ning sarong gamgam sa luba ko, sa turugan. Bako kundi simong boses iyo palan. Dagos ako bangon si sakuyang matay minuklat. Kadtong kadikloman nin banggi na ngalagkalag. Si sakong paghiling pasiring sa itaas. Simong lawog na hiling ko mali